Kami akan jalan-jalan ke Mananggu. Oh, oto lewat. Sekarang kita lagi berada di Dermaga Mananggu, tepatnya ada di Batu Buaya. Eh, jangan dekat sana. Ntar ada video komentar itu kan sampai sini. Ada batu buaya itu di sini. Sore di Makan kamari tuh, Papa. Papa. Pa. Apa tuh? Apa tuh?